Mezüng Peter 1:8. Nenoki pa mangu, aji saka nenoki pa meimer, nenoki tang pa mangua, amanga mejembitetba tepela agi, aser sentsüwangshi agi sünga nenoki pelar. Mezüng Thessalonika 5:16 nungi 18 tashi. Teti pelang, maneni sarasademang, tia ajak nung tenüngsang agüjang, kechiyong asenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir. Mezüng Thessalonika 2:19. Kechiyong Khrista arudang onok timla mesüra, tepela mesüra, sentsüwangshi korangji nenok lir. Philippi 2:2. Kü pelaba süngdaktsütsü asoshi nenoki puteba liang. Kasa temeim agütsüla. Taküm telongjem liang aser kati ka den putebang. Johan 16:20. Atangji züngpong ni nenok dang shidi, nenoki ajeptsü aser mang ayimtsü, saka alimaibo pelatsü. Nenok jashitsü saka nenok tejashi jagi tepela akümtsü. Johan 15:11. Kü tepela nenok dak alitsü, aser nenok tepela peridaktsütsü asoshi, ni nenok dang itemi jembiogo. Luk 2:10. Aser tenyar jagi parnok dang ashi, tetsübu, kechiaser ajiang, ni nenok dangi tepela osang tajung tulu bener arutsür. Habakuk 3:18. Ajisaka ni Kibuba nung pelaseta liasü, ni kü tekümtet Tsüngrem dak pelatsü. Abijemtsü shin 12:20. Shiri temenen tasa asar, parnok mulung nung külakübongba lir, saka shiri tajung asar, parnok den tepela lir. Abijemtsü shin 10:28. Temeshipur timlaji tepela nung atemer, saka temenenpuri imlabaji kecha makümer. Tenüngsangken 100:2. Tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdangi ken tena arung. Tenüngsangken 107:22. Parnok dang tenüngsang tenla tenladakjang, aser pa mapatem ken tena sangdakjang. Tenüngsangken 30:11. Nai kü mangyimba tsüngsangba agi melentsüogo, nai kü tejashi ajak bener ogo, aser ni tepela agi süngtsüogo. Yob 38:7. Kodang anepdang petinutem külemi ken atener, aser Tsüngrem chir ajaki tepela nung ayimten. Mezüng Putipoyang 16:27. Tetushi aser aküm tulu pa madang lir. Pa alidak tashi aser tepela lir. Tenüngsangken 16:11. Nai kü dang taküm lenmang sayur, ne tatenba agi ni peladaktsür, ne teka tajichi nung tatem maka jangratemtsü lir. Abijemtsü shin 17:22. Tepela mulungjangji mozü tajung, saka tanela teraksa jagi teret kongdaktsür. Rom 15:13. Tanela Temeshi ain nung timla agi moshia asüngtsü asoshi, timla Tsüngremi tamangba nung tepela aser tesünep ajak agi nenok süngdakjang. Tenüngsangken 118:24. Kibubai yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü, aser iba nung pela alitsü.